Entewanhotón:ko' ne kwah róriris tsá:ia's, entewanhotón:ko' tsi niió:re ne ohontsa'kéha. Sok ki' ronnikén:ton entewanhotón:ko' ne nahò:ten ne kwah ióhkwani. Tánon' oh ta, orískwene' nahò:ten ne kwah ronnirísha'. Enskatahsón:teren' ne karonhia'kéha nahò:ten. So, sótsi í:ions ki' ne ní:ioht. Tánon' iotkà:te tho nihatiiéhrha'. Tsi nón:we ne tsi ní:ioht ne kwah wí' akwé:kon tánon' katahsón:tere á:re', no ní:ioht ki' tewáhsen. So, ahsén:nen ki' niió:re, ne ahsén:nen sok tókta, ki' tewé:nate tsi tewatahsón:teren. So, Ohén:ton Karihwatéhkwen. Ne kowá:nen's ki' Ohén:ton Karihwatéhkwen. In English, it's the Thanksgiving Address that we always do when we're in a crowd, like we're about to start something. Kentsióhkwa, sewatahonhsí:iohst ken' nikarihwésha, sewakwé:kon. Ne káti' tentshitewanonhwerá:ton ne Shonkwaia'tíson, ne wáhi rohsa'ánion akwé:kon tsi nahò:ten teiotawén:rie ne tsi ionhontsá:te. Akwé:kon, everybody say it. Akwé:kon énska entitewahwe'nón:ni nonkwa'nikòn:ra, tánon' teiethinonhwerá:tons ne onkwehshòn:'a. You might see tewahwe'nón:ni, but that's okay. Some people say it that way, or entitewahwe'nón:ni. Tánon' ki' ne ó:nen tho. Ensewén:ron tho, nó:nen tewáhsen onkwehshòn:'a wáhi. Kwah í:ken ki' tsi ní:ions. Ostón:ha sénha tsi nahò:ten tewén:ron. Sénha tsi niiohén:tewe' wáhi. Ostón:ha ne í:ions tsi niió:re kwah aesewaweientéhta'ne'. Iah té:kehre' óksa'k é:so aontakwá:ion. Ensewentó:ra'se'. Yeah, yeah. Akwé:kon, ki' tsi kó:ti' ento. Akwé:kon énska entitewahwe'nón:ni nonkwa'nikòn:ra, tánon' teiethinonhwerá:tons ne Iethi'nisténha Ohóntsa'. Tho. Akwé:kon énska entitewahwe'nón:ni nonkwa'nikòn:ra, tánon' teiethinonhwerá:tons ne kahnekarónnion. Tho. Akwé:kon énska entitewahwe'nón:ni nonkwa'nikòn:ra, tánon' teiethinonhwerá:tons ne kentsonhshòn:'a. Tho. Akwé:kon énska entitewahwe'nón:ni nonkwa'nikòn:ra, tánon' teiethinonhwerá:tons ne ohtehra'shòn:'a. Tho. Akwé:kon énska entitewahwe'nón:ni nonkwa'nikòn:ra, tánon' teiethinonhwerá:tons ne ohonte'shòn:'a. Akwé:kon énska entitewahwe'nón:ni nonkwa'nikòn:ra, tánon' teiethinonhwerá:tons ne ononhkwa'shòn:'a. Tho. Akwé:kon énska entitewahwe'nón:ni nonkwa'nikòn:ra, tánon' teiethinonhwerá:tons ne otsi'nonwa'shòn:'a. Tho. Akwé:kon énska entitewahwe'nón:ni. Shintero. Yeah. Nè:'e ki' ne ohontsà:ke nahò:ten ki' tetewanonhwerá:ton. We give thanks only to the things that are on earth. Afterwards, it will be the things in the sky. Tsi nón:we ne karonhià:ke. Ó:nen ki' entewanhotón:ko' ne nahò:ten aionkwaió'ten'. Shé:kon. Shé:kon. Skennen'kó:wa. Skennen'kó:wa. Iah tewahétken. Ioiánere, ioiánere. Ok ní:se'? Teiohnekóntie's ken? Oh, skennen'kó:wa. Ótsia'ke's akwé:kon iotia'té:ri' aiaì:ron. Nahò:ten ne kén:ton teiohnekóntie's? Ken wa'tawa'tká:nen kwah nahò:ten ne kí:ken's. I'm boiling over. Akwé:kon ne matawatá:ti. Yeah. Ó:nen akwé:kon ne sonkwe'táksen tsi ní:ioht tsi tentewatatenonhwerá:ton. Yeah. Enhsanónhton enhsì:ron, shé:kon, skennen'kó:wa ken? Enhsanónhton enhsì:ron, hen, skennen'kó:wa. Tóka' ni' iah, iah sótsi skennen'kó:wa. Tóka' ni' enhsì:ron, there's several ways to answer. Oh niiohtonhátsie'? Oh, ioianerátsie'. Or you can say, oh, iah tewahétken. So there's many ways to greet people. Yeah, it depends on, like, Sa'té:was. Oh niiohtonhátsie'? Wa'tátsie. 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 I can't say one of those. Oh niiohtonhátsie'? Iah tewahétken. Ioiánere. Let's just got to get it there. Yeah, I forgot what I was gonna say. Oh, really? Oh niiohtonhátsie'? Ioianerátsie'. Oh niiohtonhátsie'? Ready for this one? Nè:'e ahsì:ron, kwah í:ken tsi wakatshennón:ni. Wakatshennón:ni. This was the word of the day today. Nè:'e ki' ahsheri'wanón:tonhse' skén:nen ken. Kwe kwe, skennen'kó:wa. Oh, skennen'kó:wa. Skennen'kó:wa. Or you can say, oh, well, you just said skennen'kó:wa. So, akaónha. Skennen'kó:wa. Nok ní:se'? Skennen'kó:wa, Kate. Skennen'kó:wa, ní:se'? Skennen'kó:wa. Kwah í:ken tsi skennen'kó:wa. Nè:'e ki' ká:ti' wá:nonhwe'. Skennen'kó:wa ken? Skennen'kó:wa. Skennen'kó:wa. Katachi? Katachi, Katachi. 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 Shé:kon, skennen'kó:wa. Oh, skennen'kó:wa. Skennen'kó:wa. Ioianerátie'. Oh, ioianerátie'. Akwé:kon. Skennen'kó:wa ken? Hen, skennen'kó:wa. Hátskwi, Teiohnekón:tie's. Teiohnekón:tie's. Nè:'e ki' wa'onkhró:ri' tseià:ta, Teiakoswáthe iá:ken iontátiats. Nè:'e ki' wa'kheri'wanón:tonhse' tkaié:ri ken tsi ní:ioht tsi wa'khiá:ton'. Oh, Teiakoswáthe. Teiakoswáthe. H ken? Oh, hátskwi, tsi wáhi, Teiakoswáthe. The. Teiakoswáthe. H. T H E. Tánon' iá:ken ne ri'kén:'a Skaronhiá:ti nihohsennò:ten ne akwáh raohsén:na. Teiakoswáthe. Ó:nen wáhi nahò:ten í:se iesá:iats? Like, no, ken iesá:wi's? Kanien'kéha ken kahsén:na iesá:wi's? Okay. Ioié:n, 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 ioié:n. Wá:ri' Sose, wá:ri' Sose, ioié:n wá:ri' Sose. Sha'té:wa's, sha'té:wa's, ioié:n sha'té:wa's. Ká:nen kenhá:wi, ká:nen kenhá:wi, ioié:n ká:nen kenhá:wi. Karonhianó:ron, karonhianó:ron, ioié:n karonhianó:ron. Tawentí:ne, tawentí:ne, ioié:n tawentí:ne. Kahsennó:ron, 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 ioié:n kahsennó:ron. Wa'aién:tha, wa'aién:tha, ioié:n wa'aién:tha. Kanien'tenhá:wi, kanien'tenhá:wi, ioié:n kanien'tenhá:wi. Kawená:es, kawená:es, ioié:n kawená:es. Oronhió:kon, oronhió:kon, ioié:n oronhió:kon. Oronhió:kon, oronhió:kon, ioié:n oronhió:kon. Teiakoswáthe, teiakoswáthe, ioié:n teiakoswáthe. Kawishén:tha, kawishén:tha, ioié:n kawishén:tha. Kanerahtenhá:wi, Kanerahtenhá:wi, ioié:n Kanerahtenhá:wi. That's me, how good. So, tánon' wá:ton Skye, Oronhió:kon, Oronhió:kon, Teiakoswáthe, Kawishén:tha, Teiakoneráhtathe. Yeah, no. Kanerahtenhá:wi. Okay. Wé:ne wáhi tsi ní:tawa'tsé:kon. Tánon' tsi nakaónha ne nientatia'tshwá:nen tánon' Sha'té:wa's. Kahnekenhá:wi, ioié:n Kahnekenhá:wi, Karonhianó:ron, ó:nen nakaónha. Ká:ti' iah tánon' iah, só:kwa' iah shakará:ton. Nikawén:nake teiotonhontsóhon ne tiótkon ne aitewátste'. Ne taitewatakén:we', tsi ní:ioht ne owén:na tánon' tsi ní:ioht tsi tionthè:tsi na'onhwentsherá:ke. Taitewatakén:we' ne ohserakwé:kon. Só:kwa' ionkaratá:ne'. Tsi ní:ioht akohserà:ke, or akenhnhà:ke, kakwitè:ne, kanenna'kè:ne. Tetá:re' kahawà:ke iaiá:ke ne énske'. Na'té:kon ia'khení:ni'. Ia'katshà:ke. Tánon' nè:'e wakatahsawátie' nahò:ten'shòn:'a akwana'tón:hahse' ne owén:na. So tsi iahà:rok tekawennentà:'on. Tánon' ne ken ora'wísta, iora'wístonhon, nè:'e ne ken atewatié:rehte' óniehte'. Tsi ní:ioht tsi nahò:ten'. Otowakarà:ni. Tánon' ne ahsewà:ron, óniehte'. Tekawenní:io átste ià:ke tánon' iakení:ta'kon. Akwé:kon ne ionkwatení:ioht tánon' tsi óniehte'. Nón:wa ne tsi ní:tsi karahstánion. Átste tsi ní:tsi entewatkáhtho'. Akwé:kon kwah teièn:tare tsi óniehte'. Aón:ton' ken ne aesewèn:ron'? Óniehte'. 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 Sok, ó:kera. Nahò:ten' nè:'e ne ó:kera? Ó:kera. Wa'tò:re' na'takhà:wen' ne átste ne ó:kera. Ahsatkáhtho tsi ní:ioht ó:kera. Kwah ken' niwá:'a ne tho ne ó:kera. Só:tsi kowá:nen's. Snowflakes, ó:kera. Nè:'e ken sewahròn:'a ó:kera? Ó:kera. Sok, io'kerèn:'on. Io'kerèn:'on. Átste, oh ní:ioht, io'kerèn:'on ken ne átste? Nón:wa. Io'kerèn:'on ken ne átste? Iah wáhi. Iothó:re. Nè:'e nahò:ten' ne iothó:re? Ú:, tsi iothó:re. Oh ní:ioht tsi niwateièn:tare tsi iothó:re ne átste. Ó:ia' tsiahià:khsera shé:kon wa'keri'wanón:ton ne átste oh ní:ioht. Oh ní:ioht tsi entewahtén:ti. Iorakarè:ne ken, iorakarè:ne ken. Yes. Tó:nen entewatenón:ni' nite. Iota'keraténion. Iota'keraténion. Oh ní:ioht, nè:'e ken ne iá:ken tsi iota'keraténion káton é:so tsi iota'keraténion? Ostòn:ha wa'tia'totá:iehne' tenkanien'kwatá:se'. Iah tsi nòn:wa wa'ketshénion ne computer iákon. Ne ká:ti wa'ì:ne's ne tenkanien'kwatá:se'. Iah óksa thenkwateièn:tara'ne'. Oh nè:'e ní:ioht tsi tenkanien'kwatá:se'. Teionien'kwatá:se. Yeah. Nè:kwahohnéhkwa. Teionien'kwatá:se. Yeah. É:so óniehte tánon' io'shátste ówera ken. Tenkanien'kwatá:se' nè:'e ne wa'tsik tenkanien'kwatá:se'. Nek tsi ne teionien'kwatá:se, kwah ne ó:nen tsi ne. Oh niwahsén:ton' tánon' átste. Tó:ka' ionkwerí' tó:ka' niió:re. Iawentanáwen. Iawentanáwen. Iawentanáwen tánon'. Iohsotí:io, iohsotí:io, no? Iawentanáwen. Ostòn:ha, wait. Káton é:so, káton ostòn:ha. Nè:'e ken ne aitewà:ron' iaonhawí:non. Iaonhawí:non. Oh, ákte' ki' ní: tsi nón:we niwakhiá:ton. Iaonhawí:non. Iam. Asewatahónhsatate' ne á:re' kwah tsi ne M. Iaonhawí:non. Tsi wa'e' konhraién:ta'ne' wáhi ne ó:ia' tsi taiakserón:ne' ne O tánon' ne M, ne iiá:ken ne M. Iaonhawí:non. Iaonhawí:non. Wí:non. Nè:'e ne, it's misty, misty rain. Nè:'e ki' niiá:ken tsi. Nè:'e ki'. This week, iawentanáwen, it's mild. Nón:wa tsi ní:ioht ne átste iawentanáwen. Iaonhawí:non. Iah teiokennó:ron. Nek ne ostòn:ha. Iah kwah é:so teiokennó:ron. Kwah nek ni' na'kónniat. Oh ní:ioht shé:kon ne átste? Oh ní:ioht? Iawentanáwen tánon' iaonhawí:non. Nahò:ten' shé:kon? Teiotshà:taien. Teiotshà:taien. Ó:. Teiotshà:taien. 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 Nè:ne, So, á:ki' nón:wa tánon' kí:ken, takhró:ri, oh ní:ioht ne átste? Oh ní:ioht ne átste? Wa'ehiá:ton. A:wá:ton nahò:ten' ken shí:ton. Takhró:ri. Right now? Uh-huh. Sate'nién:ten. Iawen, tanáwen. Yá:ne. Tanáwen. Iawentanáwen. Tánon' iaonhawí:non. Hawí:non. It's good. Nè:'e tsi ioiánere, ioiánere, wa'katshennón:ni. Iowísto. Ka' nón:? Kanónhskon iowísto. Ka' nón:? Kanónhskon tánon' átste. Kanónhskon iowísto. Ka' nón: iotaríhen? É:neken. Ahsì:ron átste, ne átste. Niá:wen. Iakotshé:iare. Okay, ioiánere. So, ónhka aiaì:ron ne it's very cold. Kawén:nes. Very cold. Há, tóka' ia'tón:ton. It's very cold. Iothó:re. Iothó:re. Kanónhskon iothó:re. Átste iothó:re. Átste iothó:re. It's snowing. Í:'i? Snowing. Io'kerèn:'en. Io'kerèn:'en. Okay. Ne átste. Ne átste. Snowflakes are falling. Kawisóntha'. Io'kerèn:'en ne átste. Io'kerèn:'en ne átste. Snowflakes are falling. Iata'kerá:te ne átste. Yeah, no, it's yeah, iata'kerá:te ne átste, yeah. Iaonhawí:non, ka', iaonhawí:non. Okay, no, sathón:te, no, yeah. Né:'e tsi ne wén:tawa'e'. The day is here. Hawí:non. Iaonhawí:non. Sathón:te ken? Yeah, ko wén:tawa'e' tóka' ne, iah ki' tsi nahò:ten wahsì:ron', awén:ta kahiá:ton. Oh. You know? Yeah. Yeah. Iaonhawí:non. Yeah. Iaonhawí:non. Yeah. Né: tsi ó:nen ne, yeah. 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 Ne sa' kanata' tón:ton. Yeah. Kó:ti' nek tsi ó:ia' ní:tsi. It's not. Same as, oh, no, it's not. Ní:'i wà:'a ne syllable. It's not. Iah ki' tsi. And what's the word? Ne a:iékehre' tóka' só:ni tsi wa'thiá:se' ken tsi ahsehià:ra'. Tánon' iah, óniehte. Ká:ti' se' há:'a. Ká:ti' se' há:'a. Ne kwah ne okwá:nen ne, ká:ti' se' há:'a. Iah ne shà:ka tè:ken. Tsi ní:ioht ne oshè:rha', ó:nen enhsatena'tarón:ni' teka'wà:ra, enhsateshe'rhón:ni'. So, but ne óniehte iah ki' ne shà:ka tè:ken. Wa'senio'kwà:ra. Niá:wen, yeah, niá:wen tsi wahseksnié:non', wa'senio'kwà:ra. Tánon' shé:kon iah nikawennò:ten. Enkeniehtà:ren. Enkeniehtà:ren. I'll take the snow and I'll plop it. Plop. So that was my first word. I'll plop it. Wa'keshe'rhà:ren. You can't say that with the snow. There's a difference. My cousin told me that I'll take the snow, it's gonna melt. Enkawistaná:wen'. How come enkawistaná:wen'? Iotaríhen. Iotaríhen. Yeah. Ne tsi ionsontaríhen' ne ken. Iotaríhen. Okay. Shé:kon, akeká:raton' kí:ken Kanien'kéha ohiatonhkwa'shòn:'a. Énska ká:ti' wa'ke. Énska ká:ti' ronhkwa'shòn:'a. Énska. Yeah, I think so. Akonhsés ne tsi tóka' ronhkwa'shòn:'a, akwé:kon ronhkwa'shòn:'a. A, E, H, I, K, N, O, R, S, T tánon' W. Kanien'kéha ohiatonhkwa'shòn:'a wakaterièn:tare ní:'i. Ne owenna'shòn:'a, akwé:kon í:, A í:ken, a. Iah thé:nen ne e nowén:na ne Kanien'kéha. Ahsì:ron áhta, áhsen, átste, a. Tánon' ne E, ne è:rhar, ehtà:ke, é:neken, é:ren, e. Ó:nen kí:ken H. Tsi nòn:wa ní:ioht enhsì:ron hen, hen. Ne shà:ka tsi ní:ioht O'seronni'kéha wáhi, ne H tsi ní:ioht ahsì:ron hen nowén:na. Tánon' ne kí:ken tsi ní:ioht ne E, tho, i, like í:'i, í:se, í:non. Ó:nen ne K, kí:ken K, tsi ní:ioht ne G, tho ní:ioht tsi tewanà:tons. Like ahsì:ron Kanehsatà:ke, Kahnawà:ke, kanónhsa. Akwé:kon K kontáhsawen', but tsi ní:ioht ne G tsi enhsì:ron. Tánon' ne N, ne kí:ken shà:ka. Ahsì:ron niá:wen, niá:wen, nahò:ten, ó:nen. Tánon' O, ne kí:ken shà:ka tsi ní:ioht ne Kiorhénhsa. Tewá:ton kí:ken o. Ó:nen ne R, tsi ní:ioht ne L thó:ha tsi enhsì:ron. Ahsì:ron ne thé:nen raksà:'a, tóka' ni' rièn:'a, raónha. Rawenhsha. Rawenhsha. Kí:ken tsi ní:ioht ne L thó:ha. Ó:nen ne S, tsi ní:ioht ne Z tsi iorá:kahre. Like ahsì:ron só:ra, sónhnhek, són:ni, ne tsi ní:ioht ne Z, tho ní:ioht tsi enhsì:ron. Tánon' ne T, tsi ní:ioht ne D, like ahsì:ron wáhi tóta, but T O T A tsi kahiá:ton, nek tsi enhsì:ron ki' tóta ki'. Tó:ske. Tó:ske. Tó:ka. Tánon' ne W, wá:so, wá:s. Wá:s. Tóka' ni' Warisó:se. Tóka' ni' wahiontha. Né:'e ká:nen', wahiontha. Tánon' wa'khró:ri' wí' kí:ken. Tho ne K tsi ní:tsi iorá:kahre nonkwawén:na, nó:nen H í:ken ne. Like ahsì:ron khé:ion, khé:ion, tsi ki' ní: ne K, tsi sá:ton kí:ken, but it's a KH. Né:'e shà:ka ne S, tho ne ní:ioht. Tóka' SH, huh? Ó:nen ki' tsi ní:ioht ne the soft S sound. Ne Kiohrhén:sa wáhi tsi ní:ioht. Ahsì:ron shiá:ton, shiá:ton. Ó:nen ne T. Tóka' TH, ó:nen ki' ne T enwá:ton. Ahsì:ron thí:ken. Thí:ken, né:'e ká:nen' wa'kwiawén:na, Tewohsó:te. Te, there's a H at the end. Tsi ní:ioht ne a soft T ne, né:'e. Kí:ken né:'e kontiwennísa'as iethina'tónhkhwa'. The vowels, tsi ní:ioht ne Kiohrhén:sa. Akwé:kon ionkwá:ien ne vowel. Tánon' kí:ken nonkwá: né: ne the consonants. Tóka' nahò:ten iah thahsátste' ne vowel ahsón:ni'. Like kí:ken H iah thahsátste'. So it's a consonant, kí:ken. Oh yeah, we're gonna get it. No, Nikki, this is a vowel. This works as either a vowel or a consonant. 'Cause shiá:ton wáhi. Tánon' iah wí' ne onkwawén:na iah thé:nen ne M kiotáhsawe. É:so, né:'e shà:ka ne B kiotáhsawe iah tsi kwah wá:nen. Iah ni' ne P, Q ò:ni', V. Akwé:kon tsi ne Kiohrhén:sa alphabet. Tsi ne katonhkò:ten, iah tewátstha. Iah ki', iah né: tsi iorá:kahre nonkwawén:na, nó:nen kwah. This, like, there's 26 letters in the alphabet, but we only use 11. Over at Six Nations, they use Y sometimes. Don't tell me the name. But because we only use 11 letters, those are the sounds we make. We don't make other sounds in Mohawk. É:so tewatewennará:kwas ne Kiohrhén:sa. Nek nòn:wa ónhka se' wanón:tonhse' énska taiesanoronhkwánion, nahò:ten ahsì:ron? Énska pa. Ahsì:ron énska pa. That's a slang in Mohawk to ask for one kiss. Yeah, énska pa. Énska sóhkwa. Énska sóhkwa. Iah nahò:ten ahsì:ron énska rí:tsa. Ahsì:ron ronhkwá:ni', kwá:ni'. They use that. They shorten the words too. I hear it. Like tsi nón:we tekherihonnién:nihahkwe', like the mothers, when they would leave their child with us and they had to go out, go to work, they asked their kids, they said, "Há:, kwá:ni' énska?" Énska kwá:ni'. They shorten the words. Énska tehskenoronhkwánion. Yeah. So kí:ken né:'e ki' ne vowels, sa' akwé:kon entewèn:ron. Wa'tse'. A, e, i, o, en, on. Tho nó:nen skátne ne consonant. Kí:ken tánon' ne A. Né: aón:ni' nahsì:ron: ha, he, hi, Kánone, thé:nen tewahiá:ton, tewahiá:ton. Ó:nen ne K, K skátne ne A. Ka, ke, ki, ko, ken, kon. Ó:nen ne KH. Né: iah tsi ní: ne G teiorá:kahre. Ahsì:ron: kha, khe, khi, kho, khen, khon. Tánon' ne N. Sha'té:wats tánon' ne N. Na, ne, ni, no, nen, non. Tánon' ne R. Ra, re, ri, ro, ren, ron. Tánon' ne S. Sa, se, si, so, sen, son. Tánon' ne SH, ahsì:ron, ó:nen tsi ní: ne S ne tsi iorá:kahre. Sha, she, oops, tsi ní: ne i, kí:ken. Sha, she, shi, sho, shen, shon. Né:'e ki' ne wa'nenhsón:ha. Sewatkáhthos ken kí:ken? Can you all see this? Okay, that way I'll use this. Kí:ken sewahiá:ton, did you get the alphabet? Yeah, it's a little mixed up the way it's written. It's a lot of repetitive. This is how I always teach it. 'Cause they say there's only one set of vowels we have. But I think we have two sets. Kí:ken ne a, e, i, o, en, on. Tánon' ne ia, ie, io, ien, ion. Tekanèn:rake ki' ne kawennísa'as. So ka wí' ne, like, yeah. So T, tahsera'né:ken ne A, ahsì:ron: ta, te, ti, to, ten, ton. Tánon' ne TH. Tha, the, thi, tho, then, thon. Tánon' ne kí:ken tahsera'né:ken, né:'e ne ts, né:'e ne tho ní:tsi iorá:kahre. So ahsì:ron, tánon' ne skátne ne A. Ahsì:ron: tsa, tse, tsi, tso, tsen, tson. Tánon' ne TSH. Tahsera'né:ken ne A, ahsatónnion ne wá:nen: tsha, tshe, tshi, tsho, tshen, tshon. Tánon' ki' ne W. Iah thé:nen teionkwá:ien ne O. Thahsewennón:ni ne ahsì:ron wo, tóka' ni' won. Nahò:ten iah thé:nen tekahiá:ton. 'Cause there's no words to say wo or iva, all this. So wa, we, wi, wen. Tánon' ne KHW, tahsera'né:ken ne A, ahsatónnion: khwa, khwe, khwi, khwen. Tánon' ne KW, enwá:ton ne tahsera'né:ken ne A, kwa, kwe, kwi, kwen. Tánon' ne WH tahsera'né:ken, ne F ne ahsatónnion. Né:'e ne fa, fe, fi, fen. Ia, ie, io, ien, ion. H tenhsera'né:ken kí:ken. Hia, hie, hio, hien, hion. Tánon' KH tenhsera'né:ken. Khia, khie, khio, khien, khion. Kí:ken Ahkwesáhsne né: ne é:so satkonhrón:ten', Ahkwesáhsne né: ne. Kèn:tho ohontá:ti' né: ne é:so ohontsté:ne'. Kí:ken tsi ní:ioht, nè:'e ken. But you don't need to shout, you should be khiá:tons. Khiá:tons. Khia, khie, khio, khien, khion. N tánon' ne I A. Nia, nie, nio, nien, nion. Tánon' ne ria. Ria, rie, rio, rien, rion. Tánon' ne sia, sie, sio, sien, sion. Tánon' ne sia, sie, sio, sien, sion. Tánon' ne tsia, tsia. Like, I say it this way, tsia, like tsià:tak. So you would say tsià:tak. Tsia, tsie, tsio, tsien, tsion. Tánon' ne TH tewasera'né:ken' ne I A. Thia, thie, thio, thien, thion. Kí:ken TSH tewasera'né:ken' ne I A. Tshia, tshie, tshio, tshien, tshion. Tánon' ne TS ne tsa, tsa. Tsa, tse, tso, tsen, tson. Tho ki' tsi ní:ioht ne ahsì:ron' my jaw, jaw. Kí:ken tho ní:ioht tsi ahsì:ron'. Tsa, tse, tso, tsen, tson. So, tóka' kí:ken sounds ne Kanien'kéha owén:na enhsón:ni'. Nek nòn:wa so, ra. Só:ra. Nòn:wa, só:ra. Tóka' ni' ka nòn:wa nia, for thank you. Nia, wen. Nòn:wa sátien. Sa, tien. Ken. Ken, tien. Sa, sa, tien. Ken. See, akwé:kon. All the sounds that we make in Mohawk are there. Nek nòn:wa ne Karonhianó:ron akohsén:na. Ka, ron, hia, no, ron. Akohsén:na. Oronhió:kon. Ko, ron, hio, kon. Oronhió:kon. Kawennáes, ka, es. Wenna es. Kahsenní:io. Kahsenní:io. Ka, hsen, ni, io. Kahsenní:io. Ó:nen ne Tioié:kon. Tio, ka, tio, ie, Tioié:kon ne kahsén:na. Tioié:kon. So ne Warisó:se. Wa, ri, so, se. So, Kaniehtenhá:wi. Ka, nie, nie, next is H. Kanieh, ka, kanieh, ten, ha, ha, wi, wi. Kaniehtenhá:wi. Wahién:tha'. Wa, wa, hien, hien. Kí:ken. Hien, hien, tha, tha. Ka, hien, tha. So, ó:nen Kanerahtenhá:wi. Ka, ne, ne, ra. Ra, but there's a H. Rah, rah, ten, ha, wi, wi. Kanerahtenhá:wi. Tsi nòn:wa enhsì:ron', enhsì:ron' se, se, kon. Sé:kon. Ó:nen. O, nen. Ó:nen. Tóka' ni' ó:nen niá:wen. Nia, nia, wen. You go up the hill. Ne ki' aorì:wa, ne ki' ne kawennakarà:tats tánon' kawennénhtha. Onón:ta. Onón:ta, tesá:wero' ne. Yeah. Tesá:wero'. So, kí:ken ne owén:na tánon' kawennénhtha. Kí:ken ótia'ke tekatsistóhkwake ratina'tónhkwa'. Ne tho tsi colon wáhi. They just say it's two stars. But what it does for a word is it makes it longer. Like onón:ta. Onón:ta. Í:ions tsi enhsì:ron'. Ó:nen tho ó:ni' ne, ne tho ne enkawennakarà:tate'. Tho ki' ní:ioht tsi enhsatkáhtho' kahiá:ton. Tsi nòn:wa ní:ioht áhta. Áhta. Áhsen. Tánon' átste. Átste. So, kí:ken í:ions wáhe tsi enhsì:ron' onón:ta, onón:ta, onón:ta. Kí:ken iohsnó:re ne iah tha'sewanéhste'. Áhta, áhsen, átste. É:so nòn:wa énska kèn:ron ne ióia'k. Tsi nòn:wa ní:ioht karáhkwa. Karáhkwa. Ka' nón:we ne karáhkwa? Ka' nón:we ne kawennakarà:tats? Kí:ken. Ka' nón:we ne? Kí:ken. So now the judge, kí:ken A and H. Ra. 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 Akwé:kon ne sekhwá:nen takahshakohró:ri. Teiottíhen ki' ne onón:takon. Onón:takon. Tsi ní:ioht tsi ehkwá:nen káhsehre' onón:takon. Ne onón:takon. Ne onón:takon. Ó:nen ne wa'tahsátste'. Onón:takon. Onón:takon. So, teiottíhen ki' ne tsi ní:ioht tsi sahahón:ni. Ákte' nonkwá:sehsone'. Onòn:takon. Onòn:takon. Teiakottíhakon. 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 Wa'tsikne' kí:ken onòn:takon. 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 Iah. Iah. Según ne io'. Iah, tase' wanitste'. Onòn:takon. Onòn:takon. Iah ki' otsistóhkwa ki' tékeni. That means at the bottom of the hill. Right. Onòn:takon. So you put your two dots between the N and the T? Okay. Onòn:takon. Onòn:takon. Onontoharà:ke. Onontoharà:ke. Ononto. Harà:ke. Onontoharà:ke. Ónhka í:kehre ka' nón:we ne kawennakarà:tats tánon' tékeni otsísto. Ka' nón:we tsi nón:we kawénhthats. Okay, after the H, after the H, A, no, no. Onontoharà:ke. Tóka' tsi nón:we. Onontoharà:ke. Tóka' tsi nón:we. Onontoharà:ke. Onontoharà:ke. The second H. The second A. Onontoharà:ke. Rà:ke. À:ke means on. Onontoharà:ke. Tóka' tsi nón:we sarah after the R A. Tóka' tsi nón:we. It goes here. Onontoharà:ke. This, ne kí:ken ki' here. Ne kí:ken. The hill. Yeah. Ononto harà:ke. Up the hill. Kí:ken. Top of the hill, top of the mountain. Kí:ken ne à:ke means on. On the hill. Anitskwà:ra. No, it's not. Anitskwà:ra. Kanonhsà:ke. Ka'serehtà:ke. Anitskwahrà:ke. Ka'serehtà:ke. À:ke. Those are called locatives. Ka' nón:we ká:ien ne thé:nen. Sa' kè:rehte', ákta, ná'. È:neken. Tánon' ononta. Going down? Ononta. Going down? Kanonhsó:kon. Kanonhsó:kon. Ó:kon. Kanonhsó:kon. Kí:ken, nè:ne ne tekawénnia'ks. It stops your word, your sound. Tsi nità:kon kaié:na. A. A. Tóka' ni' e'. A. O. A. Tóhsera. A. A. Tóhsera. Kí:ken nahsatkáhtho' kaié:na. Tánon' só:tsi nahsatkáhtho' tékeni tewátstha' ne owén:na tsi nikawén:nes. Ónhka owén:na ki' ónhko ne akhiá:ton ne tekawénnia'ks ne ó:ia'. Iah ne hátskwi. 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 Iah. Iah, iah, iah. Iah. Há. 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 Like, kákwahse'. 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 Á, kákwahse'. Ká. Kákwahse'. Ka'wáhse. Ka'wáhse. Ka. No, because it is Kene', ka'wáhse. Ka'wáhse. Ka, like ka' nón:we, ka, ka' nón:we. Kene', a turtle. A'nó:wara. Like on a boat. A'nó:wara. See, it's important to put all these marks on. A'nó:wara. A'tóhsera. A'tóhsera. A'tóh. Ka' nón:we means where. Sera. A'tóhsera. A'tóhsera. Kene' ne arrow. See? Yeah. Arrow. A'én:na. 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 A'nó:taks. A'nó:taks. Yeah. Yeah. Kene' ne flower. Say nice flower. Katsi'tsí:io. Katsi'tsí:io. Katsi. Tsí:io. Tsí:io. Katsi'tsí:io. Ka tánon' kaién:kwire' ne. Kaién:kwire', yeah. Oh, yeah, well, kaién:kwire'. This is a bow. Well, a'én:na is a bow, yeah. A'én:na is a bow. A'én:na is, kaién:kwire' is the arrow. Right. Yeah. Kaién:kwire'. Spear. Ahsí:kware'. Ahsí:kware'. What's that? Áhsikwe', spear. Ahsí:kware'. A spear. A spear. Okay, yeah. Áhsikwe'. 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 Nene. Thí:ken ronnitsiató:rats wáhi. Tyendinaga, thí:ken ronnitsiató:rats tánon' áhsen ne kontí:ken ioié:kwanoh ne arrow. Tánon' ktahtá:wennó:ia'k ne kontí:ken. Thí:ken skakahráksen. Okay. Thí:ken ronnitsiató:rats. Thí:ken ronnitsiató:rats. Kón:sens niió:re tsi iah tsi nia'sotákers. What's the... Yeah. The people in Tyendinaga, they catch a lot of walleye with spears. And they wear those pants like coats. Uh-huh. They go up to here in the water and they, like in early spring and late in the fall again. Oh, she's good. Some people call a fork that too. Ne Tyendinaga, they learned it in Six Nations. Ne ken ratina'tónhkhwa' ne tiera'wistáhkhwa', we say tiera'wistáhkhwa' or tia'wistáhkhwa' ne, for a fork. And some people say, "Áhsikwe'." Nè:'e kwah nahò:ten? Huh? Yeah. Yeah. But thí:ken ioié:kwanoh ne tho, oh yeah, he, not orange. Time has come. Yeah, well, this guy, like ne áhsikwe', ka' ní:ioht. Tánon' ko' niehé:'ion. Ki' ken. Ne tsi nahò:ten ne ken tsi. Iah thaón:ton'. Nè:'e só:tsi tatá:rihse, ne tsi teiotsà:kton' ne. Ki' ken ka' nón:we. But ne a fork, ki' ne ní:ioht. It's just like this. What we used to eat with. Or, tia'wistáhkhwa'. Nè:'e ki' tsi nòn:wa, tia'westáhkhwa'. Tia'westáhkhwa'. Kwah katkáhthos ken ò:ni', kwah katkáhthos ken iah tiera'wistáhkhwa'. Tia'westáhkhwa' ki' nì:'i iákwatstha' nè:'e ken. Tia'westáhkhwa'. Tia'westáhkhwa'. Like that. Tia'westáhkhwa'. Tia'westáhkhwa'. Tiera'wistáhkhwa'. Tiera'wistáhkhwa'. Nè:'e ki' nè:'e aiá:re' teiatià:ke nè:'e orà:wista. Oskahrá:ko'. Osera'westà:kon. Kí:ken. Teionwe'estáhkhwa'. Kí:ken. Táhkhwa' nè:'e, kí:ken nè:'e, táhkhwa', it means it has a purpose, has a function. Nahò:ten ki' niionkwahió:ten, yeah, like, tekió ioterì:ken. Yeah, nahò:ten. Tewáhkwa. Tewáhkwa, or this one, this here, whenever you see this, it means we use it for something. Like, whatever. What's the difference between the two words? Oh, this, some people say for a fork. Yeah. Tia'wistáhkhwa' or tiera'wistáhkhwa'? I call it tiera'wistáhkhwa'. Tiera'wistáhkhwa'. T I-A. Tiera'wistáhkhwa'. Wé, wé. S. S. Tiera'wistáhkhwa'. Táhkhwa'. It depends on people. I think that tia'westáhkhwa'. Kanitske'rá:kon, áhsen, áhsen nòn:wa, tánon' ne kana'tà:kon. Akwé:kon ne owén:na tsi ní:ioht tsi nahò:ten tewà:ron, aiokwahnonhkohraién:ten ne kwah ki' nek tsi nahò:ten tsi enhsì:wes na'ketiha. So it's just a difference in how people pronounce it? Yeah. Yeah. But T-I-A-W-E-S. T-I-A-W-E-S. It's not T-S-E. You don't say tiera. No. Tiera. Nè:'e ki' tiera'wistáhkhwa'. Tiera'wistáhkhwa'. Yeah, it's not T-S-E, T-I-A. Tiera'wistáhkhwa'. She says, but us, it's W-I-S instead of W-E-S. Yeah. Tahsawe'éstahkwe'. Teionwe'estáhkhwa'. Nè:'e tóka' ní:ioht, nè:'e tóka' ní:ioht tahsawè:'este'. Nè:'e tahsawè:'este'. Nè:'e tahsawè:'este'. Iah ká:ti' ki' nè:'e sa' tawén:na' té:kon, tsi ki' nè:'e onónhse ne kerà:ron're ne nòn:wa tawén:se ne kerà:kwe. Nè:'e, áhsen ká:ti', áhsen, kehià:ra, kwah. Tio'nahtó:ken. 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 Akwé:sen nè:'e teionwe'estáhkhwa'. Yes. Teionwe'estáhkhwa', nè:'e. Yeah. Well, kí:ken nè:'e tsi kwah katehiá:ra, so wà:reko'. No, no. Teionwe'estáhkhwa'. No. Tio'nahtó:ken. Tio'nahtó:ken. Nè:'e tsi. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Áhsen ionawí:ro' ni. Went back to cloud nine. And it's not that easy to not just on your fork. You're on your stuff. Nà:'a kí:ken senekeráhkwe'. Tiakenekerakwà:'a. Tiakenekerakwà:'a. Tion ha tó:ka'. Tion ha tó:ka'. Nó:nen ónhka iotié:na' rotié:na' ki' nahò:ten wa'kóhe'. Tion. T-I-O-N. Tion. Ható:ka'. Tion. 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 So that's a hit word. Yeah. Hit word. Ha. Tó:ka'. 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 Tionható:ka'. Tionható:ka'. Can you, next week I'll make the sounds. Enkkwatá:ko' kí:ken H-N. Tion. It's tion. On. Ne thé:nen, satenatshàn, satenatshàn, kanhóha, no, on. Kan. Yeah. Kan. Kí:ken this sound. This is also a sound that we use. Kan. Han. Tó. Yeah. Tionható:ka'. Can you, next week I'll make the sounds. Enkkwatá:ko' kí:ken H-N. Tion. It's tion. On. Ne thé:nen, satenatshàn, satenatshàn, kanhóha, no, on. Kan. Yeah. Kan. Kí:ken this sound. This is also a sound that we use. Kan. Han. So, tionható:ka'. It means pitchfork. Pitchfork. Yeah. Yeah. Hold on. Hold on. It's a fence. Yeah. Uh-huh. Tonenhí:ton, oh, ata'ennarátshera. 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 Does it go? What's it go? Ata'ennarátshera. Is it ata'ennarátshera? Yeah, ata'en. Ata'en. Na. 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 Witchcraft. Negative witchcraft. Negative. Yeah, yeah. Oh, now did they get this? Ata'ennarátshera. You can say wata'én:naras or rata'én:naras. Ah, that's your, ne ne, nunca say. Ka, to sata'én:naras. Yeah. Kata'én:naras. Nunca to ye ya to, to ya. And the witchcraft is ata'ennarátshera. Okay. Yeah. Tió:ko teió:ion tsi sá:se. One time I burnt my grass around the house. Ata'ennarátshera. Ata'ennarátshera. Én:na. Well, ata'én:na. Én:na, I guess. Ata'én:na. Ata'én:na. Ooh, I don't know. This means rátshera. That's more of it. Rátshera. Kí:ken, kí:ken, they both mean the same. Én:na. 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 Ata'ennará, rátshera. Yeah. No. Iah ki' tho ne rátshera akénhake. Neti, it's what, it's an object. It's, oh, if you say wata, wata, oh. Here, the root word would be én:na, right? Oh. Ó:nen. You want to say Ó:nen. Now hold it, it's a roughness, you know. Okay. Kí:ken nè:ne, she's a witch. Raónha nè:'e, he's a witch. Iah ká:ti' ken ne tánon' ne ahsì:ron rótkon? Well, nek nè:'e is magic. Yeah. Rótkon. Rótkon. Yeah, rótkon, yeah, it's magic. Rótkon. It has a power, not only here. Áhsen tsi usually nón:wa kí:ken iah ksaia'tahón:ton' kí:ken. Well, rótkon. So they don't know. They don't hear, huh? Rótkon, yeah. So just so, you know, rotikstenhokòn:'a rónatston, you know, sátkon. Yeah. Rotikstenhokòn:'a. Yeah, sátkon. Sátkon seráksen. We can start it when you have some. No, but really, oh my God, kawennáksen thí:ken tóka'. Well, the guy says sátkon seráksen, that's a bad word. Oh, really? They're saying something bad for you. Sátkon seráksen. Yeah. You know, it's insulting. Yeah. Sátkon seráksen. If you just say sátkon, it's not that bad. It's, you know. Owennaká:ion. Tsi kí:ken ne, Kawé:ka's, ní:tsi tahsewennaté:ni Kiohrhén:sa, South Florida. Wakathón:te' tsi ieksà:'a ononenrí:ta, it's, no, you see. Yeah, ononenrí:ta ión:ton. Foolish thing. Oh, foolish. Foolish. Foolish? Yeah. Oh, yeah. Yeah. Okay. Yeah. Ononenrí:ta. Making foolishness. Yeah. Yeah. Yeah, ononenrí:ta. Ononenrí:ta. Yeah. Okay, ononenrí:ta. So, ononenrí:ta. Nek tewáhe, yeah, iah né: sha'ká:te, no, iah né: sha'ká:te. Ononenrí:ta, because no, wakathón:te' ne rotikstenhokòn:'a. Nek tsi nón:wa krao, but hiotshòn:'a. Tsi nè:'e, oh, tsi hasta ión:ton, né: thí:ken owennaká:ion thí ononenrí:ta. Yeah. Ononenrí:ta ión:ton. Wentó:re ne kwah Kiohrhén:sa. Yeah, there's no English word, no. And it's a lot of people, it's still used today. Yeah. Like, Hoshiro. Oh, tsi iawékon. Tsi ononenrí:takon. Yeah. Yeah. But the fact is, you know, tsi that, something that tastes good, something that is cooked good, yeah, that's the word, ononenrí:ta. Something that has been cooked. Tóka' ni', tsi, you ononenrí:tathore'. You can use this for almost everything. Yeah. Nè:'e satenenrí:tati. Satenenrí:tati. Yeah, satenenrí:tati. That means, "Get the hell out of here." And nahò:ten nà:'a onihsè:ken. Nè:'e ononenrí:ta, wá:ton' onsátste. Ononenrí:ta. Yeah. Wá:ton' ne' ononenrí:ta. Oh, okay. Ononenrí:ta. Yeah. Yeah, se ononenrí:ta. Nè:'e ká:ti' ken ne', tsi, yes, or... No, no, that's it, often in a playful way. That's it, ononenrí:ta. That's it, ononenrí:ta, yeah. You know, in a playful way, you say that word. You could say, Percy. Oh, those get in. Tánon', tánon'. Oh, tánon', yeah. Yeah. Yeah, so then they say, in a playful way, it's like saying, "The heck with you." Sakaré:wahte. Yeah. Takare sakate'nekón:rehte, so koshiera. Ake'nerí:take. Yeah. Ake'nerí:take, yeah. We use it a lot here. Oh, yeah. To make it seem more, somehow more intense or something. Yeah. Nek ne ó:ni' on hato tsi ia in the car and what we then. Well, original to, no suni, no. Yeah. Yeah. Or sani woksa se, ok na woksa. What if you got angry, you got sorrow, that is how you say. Na'senenerí:tano' ki'. Nek ne ká:nen wa'tsherakonhrá:ton' ne ti. Yeah. But it's not, it's kind of playfulness. Yes. In a playful way, you go. Wa'tsherakonhrá:ton' ne is anger. When you're angry, that's what you say. Wa'tesateia'tíkon'. Yeah, wa'tesateia'tíkon'. Onon'warorí:ta, that means ne kia'tesarihwará:hon'. Yeah, foolishness. Foolishness. Yeah. Yeah. Or not telling what to say. Playfulness or? Yeah, in a playful way, you know. Atenon'warorí:ta. Yeah. Atenon'warorí:ta. Foolishness. Ka' nón: tsi nón: wa'tsherakonhrá:ton' ne é:so wa'tstenekawennakerá:tats tánon' oso' ka' tsi. Oh, neat. Who's that? Ona kuya kohia. Atenon'warorí:ta. Was all right. Yeah. That's where the intonation of the word goes up. Atenon'warorí:ta. Which means that that's same thing. But there's another one. It means atenon'warorí:ta. Foolish person? Yeah, he's a foolish person. Yeah. So, ne ki' tsá:ta ne onon'waró:ri'. Yeah, onon'waró:ri'. Yeah. That's one of the historical books. Oh.